Dila ndimba de gafana nente magafana na yenianga. Be, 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 dila. Be, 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 dila. Makwanya. Miokale. Ndimba de gatomena nte gafana na yenia. Yenia. Dila ndimba de gatomena nte gafana na yenianga. Be, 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 dila. Be, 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 dila. Be, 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 dila. Dila ndimba de gafana nente magafana na yenianga. Be, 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 dila. Be. Sélection. Victoire. Kiambote, kiambote, kiambote kieno, a kitata, a kimama, ndumba ye matoko, mono wa mwan'eno, mono wa nlek'eno, mono wa nkund'eno, Maria Masamba, ngizidi diaka mpasi vo twamokena mwamu nding'eto ya Kikongo. Ii, unu kia sabala, kia sabala, twatoma vavula kikilu e ola imosi, mpasi vo twiza mokenanga yo nkangu eto awonsono wa Kongo dia Ntotela, muna nding'eto ya Kikongo. Ingeta, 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 i wowo kikilu, i dina vo, iluvene e funda dia matondo kwa yeno wonsono lukundanda mwamu lokole kiaki. Mvutwidi diaka mpe e funda dia matondo kwa Tata Nzambi, Mpungu Tulendo wavanga zulu ye ntoto, yani utuvene diaka e luve, utuvene diaka e mpwasikila, mpasi vo lumbu kia unu ngiza diaka yamokena yo yeno. I dina vo, matondo kwa yani mvangi a zulu ye ntoto, mvene diaka o mwela, mvene o mavimpi mambote, mpasi vo ngiza diaka vana ntwal'eno wa nkangu awonsono wa Kongo dia Ntotela, mpasi vo twamokena vava nsanda. Ii, unu kia sabala, vava nsanda kikilu tuvwandilanga, unu kia sabala, vava nsanda tumokenenanga. I dina vo, kiambote kieno kwa yeno wonsono kikilu, kiambote kieno, lubokasiana, nkangu awonsono wa Kongo dia Ntotela. Ndiona zaidi kaka vo yani Nkongo kena, mwana Kongo dia Ntotela, keza, mpasi vo twasadila e salu kieto e kintwadi. Mu Facebook, tuna mwamuna malongi ma Kikongo, konso kia sabala tulutilanga muna malongi ma Kikongo. Muna YouTube mpe tuna mwamuna Kikongo Talking Show. Osoneka kaka Kikongo Talking Show, i mwamuna ukumbwena mono Maria Masamba navovelanga e nding'eto ya Kikongo. Ii, nding'eto kikilu ya Kikongo toma vovanga, kadi mono kimwena Kikongo nsoni ko. Mono kimwena Kikongo nsoni ko. Yatoma kwiza kikilu, yatoma kwiza kudisunzula muna ndinga ya Kikongo. Muna ndinga kikilu ya Kikongo yatoma kwiza kudisunzulila, mpasi vo mu songesa e ndumba zawonso ye matoko mawonsono mana bemonanga e nsoni muna vova e ndinga ya Kikongo. Nsoni bemonanga. Ndinga ya nsoni. Ndinga keyina kaka, keyina ndinga mfunu ko. Mono wa mwana ndumba wa mbote mbote mpila yayi. Mono wa mwana toko wa mbote mbote mpila yayi. I nkwenda songesa kwa nkangu awonso vo, mono i Nkongo, mono Kikongo mvovanga. I dina vo kansi tu mono mpangi eno, o mono nkundi eno, o mono wa mwana, o mono mpe wa mpangi eno, yatoma kwiza kudisunzula muna vova e nding'eto ya Kikongo. Ii, wau una kikilu, mwamu nding'eto ya Kikongo, i mwau kwame kikilu yayiza toma kudisunzulela. Kanti unu, makesa meto, twadi kala yau vo o mwamu moko kieto, kanti e internet ya ku Ngola ke ituvene o luve ko mpasi twakala yau, twameka o bokana, mpasi vo twamokena yau vava nsi a nsanda, kanti internet ka ituvene o luve lwaluna ko, ka tutatoma wakana ko, i dina vo o makesa meto vo, elenco dos seis, unu ka bakala yeto ko, mpasi twamokena. Mu kuma e internet, ke itomene, ke tutomene wakana. O mambu ngita vova mono, ka beta toma mo wa ko. O mambu mpe yani keta vova, kita toma mo wa ko. I dina vo, o unu ke tukala ye yau ko, elenco dos seis, o unu ke bekala yo mono mu kintwadi ko, omwamu moko kieto, ovava moko kieto, ovava kimvuka kieto, ovava nsi a nsanda, ke bekala ko, mu kuma kia internet. I dina vo, ke nanga lumbu kia nkaka vo Nzambi ozolele, o lumbu kia nkaka bosi bekwiza, bavioka, batoma kutuzayisa e salu kiau, twamokena mwamu ndinga eto ya Kikongo. Ii, wau una kikilu, muna ndinga ya Kikongo, i mwau tumokenenanga, mu ndinga Kikongo, i mwau kikilu ntoma zolelanga mokenena, e kuma kia nki, i ndinga eto, ndinga ya kudivwila. Ndinga eto kikilu, ndinga kudivwila, i dina vo, i wau wau kikilu. Yeto, ndumba ye matoko, ke tulendi sia monanga nsoni ko muna vova e Kikongo, ke tulendi sia monanga nsoni ko. Ok, estamos a ter alguns problemas técnicos aqui. Quem tem nos assistir, muito desculpa. Excusez-nous, on a des problèmes techniques. Ok, elle va revenir bientôt. Elle avait déjà eu. E mwana, kiambote. Kiambote, mvutukidi diaka. Ok. Internet yo unu. Internet unu, mambu ita kutuvanga internet yoyo. Wau vo, tata André tutevingila, yandi sika kakota diaka. Evo mu kututala una, alenda kwa ubokela, mpasi vo wabokela, e nengwa Maria. Iwa ke mana. Aha. Iwa. Makonde ka yena kansi, alenda kwa bokela, mpasi twamokena. Ema tata una kwa kotele, ema numbuta kotele, ema na masina kotele, e mono si yasonga e telefoni ya Londres, e vo lumwene yo, lenda kwenda bokela mana Maria, mpasi twamokena. E tia mambu mengi lumbu, e unu lumbu kia mpasi. Ok. Tuka kwa kumana. Mono sio telefoni ya. I wau, i wau kadi nkele vova vo. Kwa yeno awonso nuluta kundanda mu ola yayi mu lokola kiaki. Vo zolele mpe mokena yo mono mu nsinga twa telefoni, lubokela, mpasi vo twamokena, lwatuzayisa o masono ma mabokelela, i mau momo meta luta vo ntwala ame, lubokela mpasi vo twavuatumuna e ndinga eto ya Kikongo. O ngwankazi André okotele, i dina Fulumukidi. Ii, unu internet kadi mambu ita kutuvanga, unu fwa futumuka kavava tukadila. Kansi kavena diambu ko, i wau o mambu mekadila. I dina vo, tubakidi o nzenza eto a lumbu kia unu. I una ntekele vovanga vo, e nzenza tuvitidi kala yau vo ovava twamokena, ku Ngola bena, kansi internet ke tuvene o nswa wa una ko, luve lwa luna ko lwa mokena yau, ke tuta toma kwizana ko, kansi o mwana mu nzo una kwani kala vava, yani ke nzenza ko, kansi ntungi kwani kala kena mwamu nzo eto ya vansanda, walutila vo kala, otomene zaya e nzo i yandi, i dina vo una vava mpasi vo twamokena kaka mwamu ndinga eto ya Kikongo, ndinga kudivwila, ndinga eto kikilu ya kisinsi. I dina vo, kizeye ko keti wantu ampa bena vava kansi o mpangi ame kadisunzula kwani yani mosi, nkumbu ani nani, kweke vwandanga, mpasi vo bana ka banzeye ko bazaya vo nani, ye kweke kalanga. Mpangi ame, udisunzula kwaku. Mavimpi maku nsang'ame Maria Masamba. Mavimpi kwa yeno mpe luta kutulanda omu lokola kiaki, yeno luna kuna Ngola, okwaku Mputu twina. Luna muna nsi zawonsono. O mono e nkumbu ame André da Silva wa Bantu. Nanga ke wau kiantete kwaluta, nanga nkumbu wa ntatu keti wa nzole kizeye. Wa ntatu. Wa ntatu mbe, ntondele. O mono i André da Silva wa Bantu, kwaku França nzingilanga. Yakene lumbu yavova kuvo mvu 12 nzingilanga kwaku França, kansi vilakana yavilakana. Mvu 20 nzingilanga okwaku França, kuna Mbanza Kongo yawutukila, i kuna yasansukila, kansi e Kikongo ya mwau, ngina kiau muna ntu, kiakota muna visi. Kansi idi wakutu nkia Satana kutu undombe kwa kutu kilendi kio vilakana ko e Kikongo. Mu diambu, i ndinga kikilu ya mfunu, i ngimbidi mpe, ngimbila mpe kwame mpe ngimbila. I dina vo, ngina diaka ye kiese muna kala va lokola kiaki yeno mpasi twamokena diaka muna ndinga eto ya Kikongo. Tondele. Ingeta, ingeta kikilu otomene kudisunzula, o bana ka balutila vo ntete ko, nkumbu miami miole walutila vo kala, babakisi wau nani kwe ukalanga, i dina vo, tutomene kikilu ovutula o matondo muna kudisunzula. O unu, e moko kieto tumokena, mawonso tumokena, mana ma kimuntu, i mao momo tumokena o unu, ke tuna kikilu ye ntu a diambu kikilu ko vo, ntu a diambu eli, kansi mokena tumokena, o mama matadidi kaka vo, e nkadilu za wantu, mama matadidi e nza mia wantu, mama matadidi, ekina vo ngimbidi wina, twavovela mpe fioti, mama matadidi e nkunga, kwa yeno, wana Kongo, wana Kongo dia Ntotela. Mao momo tuvovela mo mawonso, no? Wau, muna giantika moko kieto, i diambu diantete, nzolele kuyuvula vo nzolele, yeto awonsono twazaya, o yeto kadi wana Kongo, Kongo dia Ntotela diawonso ngita vovela, kadi yeto wana Kongo, vo bavovele vo mono i Nkongo, ke Nkongo ke tuna kaka ku Ngola ko, Nkongo kwayingi twina. I dina vo, kwa yeto, kwa yeto kikilu mu mbandu eyayi, mbandu ka ya nkaka zeto ko, ka ya ngudi zeto ko, kansi mu mbandu eto, tumonanga ko vo, yeto wana ndumba, yo wana matoko, beta vanu luve ku ndinga zo zitadidi vo ndinga za mindele. Beta bembola e ndinga zeto, e ndinga za nkaka zeto, e ndinga kikilu ina vo, e mwanzi ame, i vava na wina, i vava na yatuka. Wau, weyi fete vova, muna nkadilu, ovo muna fu ya yeto andumba ye matoko, ke tuzolele longoka ndinga eto ko, kansi tuta kwenda longoka e ndinga za mindele, tuta tula mpe e ndinga zazina vana fulu kiantete, weyi fete kutuvovesa? Ntondele muna kiuvu kiaku, kansi dina mvova i diau diadi. O nkunga, lekwa kimosi kikalanga kia mfunu kikilu muna longa o nkangu awonso. Muna nkunga tugimbilanga, e mvovo mina tugimbilanga muna nkunga, mikalanga kikilu ye nsasa. Muna nsasa yena ikalanga muna mvovo tugimbilanga muna nkunga, mikalanga mpe ko mikotanga muna nkati ka ntu mia wantu mpasi mavana mpe wantu e malongi. O nkunga olenda longa o muntu, olenda bebesa mpe o muntu. O unu kiaki nanga tunamona kuvo e nkunga mina mikala nkaka kemene mambu ma unsongi ko, mina kikilu ndumba kikilu mana bete mazola. Lundoloka kwame va, omono kutu o muntu akivava kuvo, zangu no kulu e. O muntu mpe bakili alo zangu no kulu mpe, i makinu mamana mpe mayantikidi mpe, mayayidi mpe, vana vena mpe wana kete, i mana kaka makinu mekinwanga. Kansi, oyeto ngimbidi tusidi wau, fulu kia mpwena tuna kiau muna nkati ka nkangu. Fulu kia mpwena kilu tuna kiau. Mu diambu dia nki? Nanga tulenda mona unu kiaki. Nana muna nzo a Nzambi. O muntu akigimbilanga vo zaya kene muna nzo a Nzambi, muna mpe, ona mpe wantu bekunlanda. E mamana kimegimbilanga, manesa kala vo mpe oyimbidi e diambu, disobele mpe zingu kia muntu. Olenda mona kuvo muntu, mu nkenda kakala, omona muntu ofwididi o ngudi, ofwididi o se. Ovambanene. Mamana ke o muntu kwenda yimbidingi, o ngimbidi mana kwenda yimbidingi, malenda vana kuvo o nkuma muna ntima muntu, mpasi o muntu mpe kabaka o nkuma mpasi kavutuka muna nzila. O kavutuka, vavana vakala e kiadi, kakala e nkenda, veza mpe e kiese. Wau, muna momo mena kuvo wantu ke bezolanga, e ndumba ke bezolanga vova Kikongo ko, mu diambu dia nki? Nsoni. Oyeto Akongo atusidi wau, vo tutadidi muna mambu ma nkunga, vo tukote muna savu kia nkunga, Akongo fulu kia mpwena tuna kiau muna nza yayi ya mvimba mu diambu na matadidi e nkunga. O unu kiaki o nkunga ovovelwanga kuvo rumba. E rumba yoyo vo widi kuvo rumba, e rumba yoyo, yeto Akongo tuvwidi, e nani ovo, nkuki tuvovelwanga muna Kikongo. E makinu momo ma rumba, yeto tuvwidi mo. O muntu akekinanga e rumba unu kiaki, yayenda kuna Cuba, yayenda kuna Estados Unidos, atuvova mpe jazz. E jazz mpe, e nani vo nkunga jazz mpe, kwa yeto Akongo twatuka. I dina vo o Nkongo ndiona omwenanga e Kikongo e nsoni, katomene zaya kikilu ko. E rumba kadi e rumba yoyo, vovanga rumba, makinu ma nkumba, i rumba yayina. Donc, baza yango suku vako, e rumba, makinu ma nkumba. Então, oyeto atusidi oyeto Akongo, ke tudizaidi ko kivo aki nani twina. Lina Sofia, kiambote kiaku, kiambote kiaku. Lina Sofia, kiambote. Ke tudizaidi ko twa nani twina. Ngwankazi Gonçalves Pedro. Utuloloka, utuloloke papa, utuloloka kikilu. E internet unu kadi mambu ituvangidi, utuloloka. Mbuta Eduardo, ingeta, i wau kwani kikilu, e Kikongo ndinga nsi eto. Ntondele. Mama Marcelina, Mama Marcelina Maria Ramirez. Kiambote kiaku Mama Marcelina. Tutondele. Ndolokwe. I, o ntu kavovanga, oyeto Akongo, omona nkento a ndumba, ona kumona ko wambote mbote katudidi nsampatu zazina za nda ko, yantikidi o denda ko, yandi wakidi muntu kilu kasila, no vovanga Kimputu, Kingelezo, ke yandi. E Kikongo kavwidi ka mfunu ko, kizowa kwandi. Mu diambu vo tomene kudizaya kikilu Nkongo nani, nanga kalensa tule Kikongo kuna nima ko. Kiambote, kiambote, Mama Marcelina Ramirez, kiambote kieno. Yeah, o Nkongo ndio no udizaidi kulo mona nsidi wau, e Kikongo kwa ku Mputu nkalanga, nzeye vove ndinga zina zankaka kansi nanga e Kikongo kia luta kwa kulo kia nkunzu nse. Kikengena kuvo kia nkunzu nse kikilu kina kisidi wau, kilensa kio vilakana ko. Ke kia, eta yumu, kwa mate, ke kia lengela ko, ke kia lengela ko, kia nkunzu se, kia nkunzu se kitu wa kisida, kia nkunzu se kwandi kina. I dina vo e Kikongo kilensa kio vilakana ko. Fulu kia mpwena tuna kia, mu diambu ke tuzaidi kwa, vo tuzaidi kuvo tuna nitu ina, nanga tulensa kala kuve Kikongo kio kuva no kwendela, kulensa kumona nsoni. E Lingala unu kiaki. E Lingala unu kiaki nanga. Mama Marcelino, siwekele kadi. E Lingala unu kiaki, tulensa mona kuvo o Congolais, kitu yeto Congolais, kiakala kutu journaliste bena vo iwe, nani mwe nsamuni mia nsangu. Kiakala vo ya minyimbidi nge. Abe vanga kutu live zau. Kebe vovanga Faransa kwe. Ya Lingala kabe vovanga. Kuna mawonso be kwenda Lingala. Abe na muna metro kutu. Muna Lingala kabe kwenda kwa kulula. Kebe mwena kutu nsoni ko. Ko vo nge mundele kutu kuntala kutu. Keta kumona kutu. Wa yeto kuvo ngu mwana ndumba obakidi o pasta ko tudidi vana vembo. I'm speaking English. I'm fine. E ndinga eto ke tulensa vilakana ngo. I dina vo e ndinga eto ta Kongo, tufeti kala nki lulendo, tufeti kala lulendo ya ndinga ya, mu diambu ndinga ya mfunu mfunu. Vo wele kuna Estados Unidos. Ingeta mama Marcelina, ndinga nsi eto kikilu ya mbote ina. Omona nsido, omona nsido wau nyimbidi kansi nkunga mantete yayimbidi, mu Espanhol yayimbidi. Wau unu kia kuna Angola, utasi kunkunga, utasi kutaluta kuna radio, unaluta muna televisão, muna zika nungero mpontu be mwena nge nsoni kebe zola nga vove Kikongo, kobokela nkutu mwana kwa nkazi. Ya Nicole, tio, awe, una kiambote, tio, tonu tax. Tonza. Kalensa kufutudila kovo. Noko, mu kalu ngina vingi, oba, na ntwako kunzo. Tio, tonu tax, mono. Mfunu kikilu ye. Omono. E ndinga eto mfunu kikilu. I dina vo e ndinga ya ke tulensa mwena kile nsoni ko. Kwa kuvo tio, tonu tax, mono vo vingila o, mu diambu vala wina, kana vakala mu diambu ai. Mina vakuni o vule me, nle mu mima wana vagele mimi. Ai, kadi yani? Kadi dibavangilanga, ozeye, omono i mwana ndumba, mu kati kwa kalu ngina, kalu dia ndonga ya wantu, wau vo, yani noko, mono kutekele kwenda vovesela nga muna Kikongo, mwene nsoni. Wano matoko kadi wana, bosi betaya, kebe kunsola diaka ko, ke wauna. Nkatu kizowa kwandi, kizowa muna kwenda mwene ndinga eto nsoni. Vo mwene ndinga zankaka ne tulensa mona e Swahili, onke mwana nkento a Swahili ke mwena Kiswahili nsoni ko. Vo wele kuna kwa kuna Senegalese mpe kwa kakena mpe muna nani vo na kuna uma kwa ku Paris, tukala ngo kwa kwe fulu yankaka. Abe vovanga e ndinga Kiwolof ya ina kebe mwena ke nsoni ko. Ina vo yeto ke tulensa mwene ndinga eto nsoni ko, ndinga ya mfunu mfunu. Vo tulwele mu dia mamu tavula wa mankunga, oyimbila ngo nkunga, oyimbila ngo nkunga muna Kikongo, muna kilo nkunga kilo wa mfunu mfunu wina. Nkunga mia yimbidi, me encanta la vida, ntoka vovanga wau, me encanta la vida, mu Espanhol ya yimbidi. Kansi o nkunga owo, vo tadidi o kuna watuka, e ngimbidilu andi, e mpila mpe ya sikule, e nani ovo, e ngoma, ele kwa instrumento, nani vo Kikongo, e Kikongo ita wilakana, mu Kikongo kwandi watuka. Dia mu ngimbila, me encanta la vida, ye ye. Me encanta la vida, me encanta la vida, ye ye, cuando la gente me habla. Vo ngimbidi muna Kikongo, nkunga wana tayimbilanga ke takalanga wana kete. Sole, le, le, sola, sola kwa kwa ndombe. O konto kondolo kento kenda leke, kimbembe, o konto kondolo ndumba kenda leke, kimbembe. O nkunga mpila ya ikutukana kutu ngimbidi wo mu Kikongo a nsidi wa bomba kikilu. E nani ovo e ngoma ngia nsi ita sika. Yo mundele mpe kina ke kina. Utamona? Donc, olweke fulu ke kano kimbila ako atu, kamono vo i Nkongo. I dina vo, e ndinga eto ndinga mfunu kikilu ina, ke tulenza yo. Muntu tasonika kanti mambu mana ke tasonika meta monika. Ndinga eto, ndinga ya mfunu, ke tulenza yo mwenanga nsoni ko, e ndumba zikalanga ndumba, bekwenda moninge e nsoni muna Kikongo. Kizowa kwandi, matoko mpe mekala kuvo, omene va kavalala kikilu, omwene o nzaka kikilu, otudidi o nzaka, otudidi mpe o nsinga wa kuna wa nani ovo, o nsinga mfwenge, otudidi wale, omene va sinana na, e Kikongo nsoni mwena, kizowa. Mu diambu yandi Kikongo kia kina nge ndumba kutwa nsidi wau, vo nzele kwenda kukembela muna Kikongo, me diambu diambote ko dikala. Ovo sanga. Onge yo kadi osidi wau, ovo kimwene ku ntima me kalanga ke babila kadi babila, nga i mwene meso maka me ongo kuntalilanga kadi ke nsidi wau, ke sabo kufwa kame kutunsinga fwa muna nsidi wau. Udama. Onge kuvo. Yi, konso nduna una ye nsatu a kota, kabokela, e masono ma bokelela ma nsinga eto, mamana meta luta. Kabokela mpasi vo, yani mpe kesa kamokena yeto kintwadi. Ndolo kweto ngwa nkazi. I dina vo, e ndinga eto ke tulenza mwenanga nsoni ko, o nkunga mpe una mpe ye fulu kia mpwena muna nkatika antu, muna nkatika nkangu, mu diambu dia nki mana tuyimbilanga muna nkunga, mafeti kalanga kikilu mambu mekalanga, mafeti vana o wantu o lusansu, mafeti vana o wantu e malongi, mesobanga mpe ngindu mia wantu, milenza vova mpe mambu mana mena, melutanga muna nkatika a lumbu ye lumbu kwa yeto awonso. Utamona i dina vo, e ndinga eto kikilu ndinga ya mfunu, tufeti kwenda yimbilanga, muna nkunga tukwenda yimbilanga. I dina vo, tutondele kikilu, tutondele. Nani ndiaka kavwate nguya katoma mona ndiaka. Awe. Kasoneke mama Marceline, kasoneke na vo kati, nani kavwate nguya katoma mona. I dina vo, e diambu diankaka diaka mono ntoma mona kwa yeto Akongo kikilu, kwa yeto Akongo. Mu nsungi yayi, o yeto angudi yo mase tuta wuta o wana. Vo wutidi o mwana, kadi muna tandu kia ankaka zeto, kia ngudi zeto, yau bavenenge e nkumbu zina za Kikongo. Nkumbu za Kikongo kala kikilu zakelenge. Kwandi ka, yau mpe bavanininge nkumbu muna, we kutu mpete mvovela vo, e nkumbu ka bavanini nkaka nkumbu muna kivani kivani kaka ko. Kanti nsasa zakelenge nkumbu zazina. Zina nkumbu zankaka zina nsasa ya mbote, zina mpe nkumbu zankaka ke zina kikilu ye nsasa mbote ko. Wau, o unu lumbu, o yeto tuta wuta wau, o bana tuta wuta, omona owutidi o mwana aku, ovene nkumbu Francisco, Adolfo da Silva. E nkumbu yoyo yawonsono kutu kavena kaka kutu nkumbu ya Kikongo ko. Wau, o mwana kina ke kuma vo, okumini se toko vo se ndumba, e Kikongo kazeye kio ko, e nkumbu mpe yawonso nkumbu a mindele kutu. Wau, o mwana kena kaka kutu kani e sinsu kimosi ko kita songesa vo, o ndioyo mwana, mwana Nkongo. Kadi e nkumbu za Makiese, ke tuzolele zo diaka ko, tufwete kwenda kaka muna Kingelezo, Happiness, mwana ame nkumbu ani Happiness. Tula kwani muna Kikongo Makiese, nkumbu ya mbote kwani. Ka tuzolele diaka vana nkumbu za Kikongo ko vo Masamba, wavana nkumbu a Kikongo vo Mpanzu, wavana nkumbu vo, nkumbu kutu zayingi yingi zina za Kikongo. Wau, o unu lumbu, ke tuzolele kutu diaka nkumbu za Kikongo ko. I wana kutu tuvovanga vo, e nkumbu zozo, nkumbu za nsoni, diambu dia nki, nkumbu a Kikongo. Kanti kina vo, e Kikongo wana ke beta kio longoka ko. Kanti, vo mwana una ye nkumbu ani kani imosi ya Kikongo, yita songesa kala vo, o ndioyo Kongo dia Ntotela. O wau, weyi ufwete kutuvovesa wau kwa yeto angudi yo mase ma tandu ekiaki, ke tuzolele diaka vana o wana nkumbu za Kikongo ko, tuzolele kaka nkumbu za Kifalansa, za Kingelezo, ye za Kimputulukezo. Weyi e diodio diambu tufwete dio viludila, mpasi vo twavutula e nkumbu zeto, zina za Kikongo, muna twayantika zo sadila. Ndolo kwetu. Ya, ntang'ame, ntondele diaka muna kiuvu kiokio, yani kiuvu kiokio kiuvulanga, nanga mpe wantu kutu, wantu, o muntu osonekene, kamue kasone, osonekene kansi mambu kasoneke meta moneka. O mambu ke meta vaika ko kwaku. Mambu ke meta vaika ko, nkumbu a muntu kaka ita moneka kwaku. Kizeko keti e kuma dianki, keti internet, e uni internet kadi. Bwanda ita toma kutuwanda, kizeko nanga internet. Kena kikilu ya mbote mbote ko, o masono mankaka ke meta moneka ko, muntu osonekene kansi masono ka mavaikidi ko kwaku. Ndolo kweto, ngwa nkazi. Ya, e kiuvu kiokio mvene ntondele, e kiuvu kiokio mpe, kina kiuvu kia mfunu kikilu, nanga yani kiuvu kiokio kiuvulanga kio mpe. O mono kutu a nshidi wau nanga mpe kutu, e kio kiuvu mpe, na kintadidi mpe diaka, mu diambu nkumbu ame vo lumwene o isonamena André da Silva, wa bantu. Wa bantu kutu nkumbu kwani mpe yabakidi mu diambu muna gimbila, kansi nkumbu André da Silva. Yani nkumbu yo ya André da Silva, nanga nkumbu ya yeto nko Angola ka Kongo ko. Nkumbu yo, nkumbu ankaka ame, nkumbu zankaka kala ya ina ya Kongo, kakala mpe nkumbu mpe ina kilu Mputulukezo. Pamono nkumbu kili yasonamenanga e kolo, Sita Mpanzu yasonamenanga. Kansi, e mambu nanga unu kiaki twamona e mambu maluta kwa Angola. Oyo twa Kongo twamona bafumbululu kwa kuna, ivana yasubila nkumbu yoyo ya André da Silva, yakatulesa e nkumbu ya Sita Mpanzu. Mu diambu dianki, e nkumbu ampamba, vuna e nkumbu ampamba ene ya Nkongo. Olutanga e fulu. Ovovo veleka kuvo Sita Mpanzu. Nanga e nkumbu ya Sita Mpanzu kuna sulu, kwa kuna kwa nkatu nkumbu ya Sita Mpanzu. Kikukalanga Mpanzu kuna sulu. E nkumbu isongesanga kala e kimuntu kia muntu vana watuka, vana wawutukila, nani kanda diaku, olenda zakana ka muna nkumbu a kankatu a Sita Mpanzu. Wau, o unu kiaki, ke tuzolele diaka nkumbu zetu zina za Kongo ko, nkumbu tuzolele za kimundele. E faute yoyo, i kizowa mpe kwandi. E nkumbu ikalanga ye nsasa andi, mu diambu unu kiaki muna Kikongo mpe muna mpe nkumbu zankaka mpe zikalanga mpe nsasa kansi mpe kuna ndambu yambi zikalanga mpe kuna ndambu a ngolo. Wa muntu ne tubakidi o muntu ne nkumbu kuvo Makiadi. Makiadi mamana mona ko muntu mpe mu nkenda kaka kezingilanga. Mampasi. Kevena diambu. Mampasi. Kadi kwaku yeto, e vata dia kiosi konso kwa ola. Ingeta, owanga kuvo ke Mampasi, donc muntu mpe mu mpasi kaka kezingila. Wau yeto, e nkumbu zina Kikongo tuzazo yambula, tutabaka zana za mundele. Tuvilakana kuvo, e nkumbu landa zilandanga, ye nkumbu yoyo mpe utabaka mpe, utavatumuna e nani ovo e kanda dia dina dia nkumbu ya ina obakidi o ngeye. Unamone? Mu diambu unu dia komona André da Silva, mbokele luwanga muna André da Silva, yakatuka kwa meneti muntu wakatuka kuna ndambu ako, wakituka kuna ndambu a mindele. Utabakisa nde? Mu diambu unu kiaki una ngine yasonamena muna registo, na baba ya nshidi o vava wantu André da Silva ya nza mvimba, o mono mpe kuna ndambu a kanda dia André da Silva mvava, nkwenda kala. Unabakisi? Wau, inge, e nkumbu ame ya Sita Mpanzu, kana yakala Sita Mpanzu a nshidi wau, oyu Sita Mpanzu, o mono mpe kuna ndambu a Kimpanzu mpe, ikuna feti kala mu diambu dianki e nkumbu mpe landa zilandanga e makanda. Wau yeto atushidi wau, e nkumbu zeto ke tuzolele diako vana kwa wana eto ko, nkumbu za kimundele, mu diambu dianki, nanga kumundele ikuna kuna kwa singa, ma yeto kwa kuna twateka ma twina, twateka ma twina, kansi kizowa kwandi. Mo mama wonso, mama meta luta, yo vana e nkumbu, yo vana, yo kwenda, nesa vampila kumosi wantu, kwenda pakulanga, bakidi e mafuta manani, opaku, ini mpasi kamana vabwaka, e ndambu ya kindombe kazolele ko, kuna ndambu a kimundele kaka, kuna kasengenena keta kwende, kazolele kuna pa mpioki, kuna kasengenena kaka. Kizowa kwandi, i dina vo nanga e ntangwa mpe ke ilutidi kwandi ko, kansi nanga tulenda sa vangulula vana twabebesa, o mono kutu a nshidi wau nanga kilenda sa kala kuma fisi kumba vele mambu, ndia mune kwa kuti vanga dia kinkanda mia onso. Kansi nanga kuma mbe vutukila ina ya Sita Mpanzu nanga. Feti vutukila ka mu diambu dianki, i Nkongo kikilu. E Kikongo kina kwandi kala, a nshidi wau vo ngele fulu, vo nkangidi kuteme, so mvu vanga Kikongo. E Kikongo ame mfatiza yakana mpika kwa fulu kingandi katu. Mu diambu Kikongo kia tete belo kwa kumpotundu, ngizi kio longokela, kivovela kio, kinta kio vovela. I dina vo e ndinga mfunu ina, kansi e nkumbu zozo mpe zina mpe yo mfunu andi muna ngati ka yeto wantu. Diambu muna nkumbu mpe onesa vila. Ovididi kikilu, ovididi kikilu. Utamona? Kansi kizowa kwandi, i dina vo e nkumbu zeto tufeti zo vutukila. Asi twendanga mpe muna nani ovo twavatumune kinkulu kieto. Utamona? Parce que tuvididi, mu diambu kuvila kikilu utakwenda. Utamona? Yo kikilu, yo kikilu ovovele vo. Wau, muna ngeye, e diambu dikuvuluzanga vo mpasi vo. Oyeto awonsono twakwikila vo Nkongo, diambu dia nki e Kikongo watoma kio lunda kikilu. Nanga muna menga, muna mianzi kikilu, kiatoma kwenda vwanda. Kadi muna landa moko kiaku vo, kutomene vwanda ko kikilu mvu miayingi ko muna Mbanza Kongo. E mvu ovwende kuna mbazi a Mbanza Kongo milutidi. Kansi e miamina wavwanda mo muna Mbanza Kongo, walongoka e Kikongo. E Kikongo kiaku watoma kio lunda. Wakele wakala vo, e Kikongo kuzeye kio ko, e nkumbu diaka enda soba vo ya mindele. Okala diaka e mpila aku kaka wavangilwa, oyeto kadi Akongo ke tuna kikilu, e vacances ya mayakala ina kwani kansi, ke bena kikilu banda yanda ko. Wau, muna kumona kikilu, vo kuzaya vova Kikongo ko, mono kwe yadi kufila kuna zunga kia Afrika, kuna Nigeria yadi kutwika, ngeye vuno vunanga, ku musi Ngola ko, nanga u Nigerian. Kansi kina vo, watoma lunda e ndinga kwa Kikongo, kana una vo e nkumbu a Sita Mpanzu soba yasobwa, kansi e ndinga kwa Kikongo, watoma yo lunda kikilu, yau otoma vovanga, idina vo tukwikila kikilu, ondio kikilu mwana Kongo dia Ntotela. Idina vo, diambote kikilu wavanga, muna toma lunda e kinkulu kiaku muna ndinga Kikongo. Idina vo kikilu, ntomene kuvutula diaka e funda dia matondo, muna toma lunda diaka e kinkulu kieto, muna ndinga yeto ya Kikongo. Wau, landa landila diaka, ongeye wau, ungimbidi wina. Wau, e mpila ongimbidi kadi, e ntangwa zankaka, o muntu, ke kwenda kwani ku nzo a Nzambi ko, ke gwa kwani kutu malongi ma Nzambi ko. Kansi e nkunga, konso kwa fulu okwenda, nkunga kutu gwakana kwani migwakana, sikwa kwani misikwa, wenda ku nkinzi a mafwa. Ovo, wenda ku lufwa, ke nkinzi a mafwa ko, wenda ku lufwa, e nkunga gwana wenda gwana, wenda kuna nkinzi a lukazalu vo nkinzi a ngutukilu. Nkunga gwana wenda mio gwana. Salu kiambote. Facebook user. Tutondele. Nani ndio? Tutondele kikilu. Nani? Nkumbu ani Facebook user. Kizeye wo keti nkumbu ani yoyo, kansi yau yoyo ivaikidi okoko. Tutondele kaka. Mu Kikongo keta sonekena? Mu Kikongo keta sonekena? Salu kiambote kuna lwena yeno awonsono, mavimpi meno kaka. Tutondele kikilu, mavimpi maku mpe tata keti mama, mavimpi maku kaka. Idina vo, wontu kavovanga vo, kina vo ungimbidi wena, o nkunga una kikilu ye fulu yayingi lwakanga, wakala vo nkunga wa mama Nzambi, wakala vo nkunga kwani kaka wa nza vo, gimbilwa kwani kaka ugimbilwanga. Wau, oyeno kina vo, ongeye, kadi nge mosi una ovava, ongeye kina vo u mwana Kongo dia Ntotela. Idina vo, muna nkunga mieno, e Kikongo, nkia mfunu a Kikongo muna nkati kwa nkunga, kwa yeno luvwidi e ndinga ya Kikongo? Weye fete kutumbukila. Ntondele kwame diaka e nsang'ame. Muna kwenda landilila kaka, vutuka fioti mvutuka mo tuka vovanga, mu diambu dia nki mono nsididi wau. Kikilu kana ki Kikongo ko. Ingeta, ingeta, luvuvamu, nzolani, tutondele kikilu, lwenda kutulandi kaka mu nsinga miawonsono. Tutondele. Ontuka vovanga kuvo kana ke Kikongo ko ye nkumbu ame ngina yau muna bakisa kuvo mwana Kongo mpasi ina nka kutu vungele muna Kongo kutu mbokelanga tata Mutombo kadi nga Nluba kadi mudia montela ya vano kadi olanga kadi adia kadi ansidio mono mu. E malo malamu kanga mwana Rauzo bai. Donc, pour moi, kasi, muna vo mama nkunga, e nkunga, kiakala vo mia Nzambi, kiakala vo mina mivovanga kuvo música profane, mono nkunga, kigimbilanga mama mia Nzambi kansi, ansidi mono gimbila kwa kugimbila, kolo ya yansi ko gimbila, yagimbila mpe muna nzo a Nzambi, yagimbila mpe muna mafwa, yagimbila mpe muna tukimbilila. Muna mafwa kutu ansidi wau, yaza yakana kuna mayanda tenda yimbilanga. Vo muntu aku ofwidi, uzidi soswa. Kayela ko, papa, kayela kakisi. Aya yo mono mwana mama, wa bibi. Muna nkunga, kiakala vo mia Nzambi, kiakala vo mambe e nkunga mibokelanga profane. Nanga tulenda mona mpe kuvo e nkunga mina mibokelwanga kuvo música mundana, mia Nzambi, kansi música mia Nzambi mpe vava yeto onso banza kutuka tuzingilanga. Kansi tulenda mona mpe e nkunga mpe mina milonganga o wantu kuvo muntu mpe. Kiambote kiaku, mama Eli Grace. Kiambote kiaku, mama. Ya, tulenda mona kuvo e nkunga Facebook user. Kwa kutwena. Kwa kutwena kuna California beta kutulandila. Kiambote kieno ena onso beta kutulanda kuna California. Dia matondo. Tuta mona kuvo e ndinga kikilu, ndinga mfunu, ita landa kikilu kwa kuna nsuka. Keti tata Facebook user, keti Facebook, keti mama, kiambote kiaku kaka. Wau, vana e nkunga mina mimokelanga kuvo nkunga mia nza. Milonganga mpe wantu mpe, o muntu akawilu kuvo o nani vo nkunga wana mpe, o muntu owilu kudi nlongele kwe diambu, ndana muntu mpe yimbila kayimbidi mpe, dinkotele. Mina mpe nkunga mpe mina mia nzo a Nzambi mpe, milonganga mpe wantu una ntu kavovanga, muna kiuvu kia kena ungi uvwidi. I dina vo, o yeto a artista, a tungimbidi, una ntu kavovanga kuvo fulu kia mpwena tuna kiau muna nkati ka nkangu, mu diambu dia nki mana tuyimbilanga mafeti kala kikilu mambu ma unsongi. Kimanisa kalanga ku mambu mana vatekama, mina mikwiza bebesanga e ngindu mia wantu. O unu kiaki tuta mona e nkunga mia nkaka, nsa vova kama e nkumbu za nkunga mia nkaka ko, miyimbilwanga wana nkaka bavwete kutele kwa mana va ya nkufi nkufi. Ya nkufi nkufi. E nitu ya onso ya kimwana nkento mone ya kala vana mbazi, ina wantu mpe vana bakina mpe mena bena kiangalala. I dina vo tusidi wau yeto wantu a artista, ayeto ngimbidi. Tufeti kalanga una uvovelwanga muna. Vingila ntete, ngwa nkazi, nuna una yensa twabokela mpasi vo mpe kavana e ngindu miani, kavana o malongi mu Kikongo, e masono i mau momo mena va ntwala ame, lubokela, mpasi vo twamokena twavwatumuna e ndinga eto a Kikongo. O kuntwala, tutondele, ndolo kweto ngwa nkazi. Mu diambu o nkunga lekwa kimosi kikalanga kia mfunu mfunu kikilu muna nkati ka zingu kia yeto wantu. Olenda kala kuvo ofwididi o muntu, olenda kala kuvo vambanene, yakala vambanene yo nkento. Olenda kala kuvo fulu kimosi wina, e kanda diaku dia onso vala dina, nge fulu kimosi wina ka nge mosi. Kansi vene nkunga mia nkaka, obakidi o nkunga wana, otudidi o nkunga wauna, oyantikidi o wa kikilu o nkunga kuvo ukotele kikilu muna nkati ka ntima, mpe muna mpe gulu, ovuvamene, o ntima aku mpe ukulukidi, ovwende kaka na pi. Ota mona. I dina vo, o nkunga tuyimbilanga yo nkunga, o muntu kafeti kalanga ye ngindu mina mia vanga o nkunga, o nkunga yo kalanga ko kivangilu, mpasi wavanga kaka mazu, o nkunga ulutidi. Vene nkunga mia nkaka neti mivaikanga, mivangidi kaka ngonde 6, o nkunga pipidi pi ke owakananga diau. Kansi vene nkunga mia nkaka mina milonganga o wantu, e nkunga na mina mikalanga mia sala, ka mikalanga ka mia sala. Mu diambu dia nki, o nkunga una kikilu una ukwiza longanga o wantu, ukotanga muna ntima, mu diambu muntu akiyimbilanga, feti yimbilanga muna nkati ka ntima, o kikilu, oyimbidi kikilu. Ene itio mona nsido, ayimbidi kwa mene, mvu mia nkaka, one itio mumaka vanga, eyaye o wonza mwana. Mwene, muna yaye, yaye na wonza mwana, olensa yimbila nkunga mosi una kuvo, oyimbidi nkunga, yandi wonza mwana wauna, olensa wonza mpe mwana mpe muna muntu akena kuvo, ofwemene kwa yingi, obie diambu dimosi kawele dia, dia nganzi, olensa mona kwa yeto tuna ku Mputu tutwina kwaku. Kuna zunga kieto, kuna Ngola mpe, e mambu mayantikidi kwiza mpe kwani mampimpi, tamekala kuvo, wele kuna salu, okwenda kuna salu, wantu salanga yau, betamana ku tula mambu muna ntu ke mena mawonso, olwaka diaka ku nzo diaka, donc, pamo yo luvuvamu mpe nkatu. Emano luvuvamu keke kompovesanga, luvuvamu ndwa luvuvamu, luna lukalanga kola tranquilidade. Olwaka ku nzo, luvuvamu nkatu, o mono bakidi nkunga, otudidi mpasi wa nki, mpasi wakulula, wavuvika o ntu. Ingeta, mpasi wavuvika o ntima. I dina vo nkunga, diambu dikalanga dia mfunu muna nkati ka yeto wantu. Vena o wantu ankaka mpe muna yela keta yela, wele kwani kuna kwa mfelemi ko, wele kwani ku lupitalu ko, obakidi kaka o nkunga otudidi, o muna mpe muntu mpe ovukidi. Ita vova mambu ma nani vo ko vava, kuma nani maluku kikilu ko, kansi mambu mekalanga, o muntu mpe wilu nkunga kikilu, dimvangidi diambote muna nani, muna kadilu kiani. I dina vo nkunga, lekwa kiambote kikilu na muna nkati ka yeto zingu kieto wantu. Ingeta, ingeta kikilu. Tutondele muna mvutu zaku. Kansi diambu yadi zaya vo, kwa yeno, ovo ngeye, mwana Kongo dia Ntotela, ozeye toma vova mpe Kikongo, weyi muna ngindu miaku vo luta vwatumuna mpe e ndinga eto ya Kikongo mu nzila nkunga, kadi o nkunga so amona vo, yo mwana una vo mvula imosi kwani kaka kena, ntangu zankaka kutu kadiete ko wakinu vana ntoto, kansi o nkunga kadi una nwa lwalu muna. Wa yeno wana Kongo, Kongo dia Ntotela, vo luta vwa tumuna e ndinga eto muna nzila nkunga. Ke luta mona ko vo vwa tumuna mpe, luta vwa tumuna vo e ndinga eto yenda kuntwala muna nzila a nkunga mieno. Ingeta, e diambu yo ta vova diambu dia unsongi wani kikilu dia sikila. Mono nsidi wo, owau ngia nsidi o yimbila, o nkunga mimi oleka ya vaikisa o antete, Espanhol yayimbidi wo kansi Kikongo mpe kina vana nkati ka nkunga wo. Kana vo wantu beta bandikila ko kubanu wayimbidi o nkunga kansi nkatu, i mwana Kongo kikilu. Kwa kuna twa elele mi video kakona. Mono nsambu kutu ngina sa ku. Nsambu ngina sa ku be malu ke mateka mako ye kiolo lina kabisa. Ni mbidi wa yele. Mipili mia kwa yela kina kale kile. O mama na muna Kongo, muna nsungi ya ina kaka ba sidi wo wa toke papa ebeta ye. Ye nani ya, o kansi mono Nzambi nanga wansa ko muna mdiamo, kia yeta ebalu masinga, ki mazala, ki madiseka. Masala e fu ya mimi. E fu, e fu, nkatu mdiamo nsungi ya ina kala ko. O muntu faka saka lele kakali kuna. Una somba lukwenda tange, somba vingila, bosi kunyambu na mekikile. Ea, idina vo muna vutula e kiuvu kiaku, omono e nkunga ngina kubika kilo, e nkunga mina ngimbila mia Kikongo, mu diambu dia nki, muna vana, e nani ovo, e tima, muna vana e tima kuna kwa ndumba yo matoko, bakala e tima dia vova e ndinga eto ya Kikongo. Omono nsidi wo ani toko kunkalanga ku Mputu. Kwa ku Mputu nkalanga. O ngimbidi muna Kikongo. Bosi bemona ko vo, ondioyo kutu kemonanga kwani, nani, e ndinga eto nsoni. Ko kuna Mputu kutu kekalanga, kansi mu Kikongo keyimbilila. Utamona, diambu dimosi kala difeti vana ko vo, otoma mu diambu na bevovanga ko vo, muna vana feti e. Ogwete kwa lekwe, utamona? Wavana feti ogwete kwa lekwe, idina vo, feti vanga e nkunga mina mia Kikongo mpasi wavana o wau mpe e tima dia Kikongo. Nkika vovele muna Kikongo. A yimbila, o yeno akentu kina balu zola, o kuyimbilwanga nkunga mia nzola. Nkaz'ame, itomene kuzola, embo ibakidi ya witu kadile. O muntu akegwa, ondi moni ya kalino, una balambu ke malo, mpila o yimbilanga o nkunga una. Nkia mambu kita vova? Idina mona ko vo omwene, ovene tima kuna kwa wantu, mpasi balande Kikongo. Mono mpe mona diambu dimosi, obakidi diambu dimosi, okuna nkunga kaka, obakidi diambu diankaka, alo wantu mpe bantu baka mpe e tima dia vova e ndinga Kikongo. Kana vo, o ana nkaka mpe a Kongo mpe, ke bazolele yimbila mu Kikongo ko, mu diambu ina ke vo yimbidi muna Kikongo, o nkunga aku ke begwa ko, mono mambu kufuta kiau ko, mono muna Kikongo, yimbila kwame ngimbila. Kadi muna vwa tumuna kaka e ndinga eto a Kikongo. O nkunga wakala vo wa Kikongo, kansi ngeye toma uyimbila kaka vo, wakala kaka wambote, kadi tumonanga e nkunga miayingi vo, miyimbilili muna Kingelezo, miyimbilili muna Kifalansa, kansi o muntu kazeye kwani e Kingelezo ko, kazeye mpe Kifalansa ko, kansi vo nkunga una wambote kaka wina, gwa kekala toma ugwa. Vo utatoma ugwa, bosi kekala kwenda yuvula vo, "Edio diambu mu nkunga ediodio, we idisongele." Kungwe. Ipa una mpe, e ndonga ya wantu. Una kungwa mpe? Ii, ngita kungwa. Muntu osonekene ovo. Kongo Talking Show. Muntu una kumbokela uta kunzengele nani ovo? Oh, uta wa, uta uze, kuyambi ko kansi, zenga kaka yandi. Ngita wa kansi, ngita moneka diaka ko. I dina vo. I dina vo, i wo kadi, nkele uvovanga vo, vo nkunga wambote kaka una, wakala vo mu Kikongo wina kansi vo wambote kikilu wina, uvananga e nsatu kwa muntu vo kawanga kaka e ndinga yayina, kawanga kaka e nkunga wauna. I dina vo, kwa yeno angimbidi, ovo kwa ngimbidi mia onso, mia wana Kongo dia Ntotela, vo luvanganga kikilu e ngolo ya kutuvaikisila e nkunga kanana kovo, o unu kiaki nkunga mitoma gimbilwanga, nkunga mia nzola. Ii, kanana kovo mia nzola, lutuvaikisilanga mio mpe mia Kikongo mpasi vo, o muntu kani kutu kazeye o kwani ko nkunga wauna kansi vo wambote kaka wina, twamona, oleka wau, osikama wau, oleka wau, osikama wau, bosi kekala bakisa e dimosi dimosi, bosi kekwenda yuvusa vo, "O wau nkunga, zola ntoma o zolanga, e diadi diambu, nki disongele?" I wauna tufwete vwatumunanga e ndinga eto. I dina vo, kizeye ko, kuna kwa ngeye kina vo ngimbidi wina, we mwenene e ngindu miami. Oh, e ngindu miaku nsanga ame kikilu mia mfunu, miambote kikilu. Mono muna nsidi wangina e nkunga ngita kubika, mina ngimbila mia Kikongo, miasangana mpe kwa ne mputulukezo kansi Kikongo kikilensa konda ko muna nkati e nkunga mia onso, nana vo ata diambu dimosi dia Kikongo, kikilensa konda eto nkunga mosi. E mame, e mame, tala o mono mbolele o nkanu, o ntambudi dinu niangana. Eh, eh, eh. Ah, e mame, e mame, tala o mono mbolele o nkanu, o ntambudi dinu niangana. Bo kiokio, i Kikongo, ndambu ya Kikongo, donc ndambu yo. Dina vo, muna nkunga mieto, yinga yuna kikilu, e Kikongo fwete kota vana nkati mpasi twavwatumuna e ndinga eto, mu diambu unu kiaki, nanga. Miguel Vasco, nengwa madi ya ludi mvimba utavova. Tondele kikilu, ngwa nkazi Miguel Vasco. Tutondele. Ntolo kwe. I una kikilu, mu diambu o nkunga, ovo una kikilu, navova nkuvo, e melodia yambote ina, e nani ovo mpe muna Kikongo, o unu kiaki, o nkunga ulensa kwenda mpe nza ya mvimba. Aki mpangi zeto bayenda viti, o mano Teta Lando kagimbile nkunga mia Kikongo, yamu wau miasala, mibwakana. "Tata nkento yaya yambula yasomba kwame, kilumbu ikwa kwame." Yamu wau migimbilwa. Ina vo, yeto ke tulensa yoya ko, kunima mpe tufwete landa. Daniel Dani, ungudi wa nkento. Ii, ngwa nkazi Daniel Dani. Tutondele. Antu ide wau ngina nkunga mina ngita kubika muna mia Kikongo, muna kete kete na ngwantu bosi begwa mio, vana nkunga miankaka miayimbilwanga nikala e kolo. Lamba nge Maria, lamba ngo mene mene. Lamba nge Maria, lamba ngo mene mene. Luzula kuna longo kenkisi ko imfundi a mene mene o lamba nge. Lamba moya me. I wau, i wau kikilu kadi kwa yeno kikilu ngimbidi. Yeno ngimbidi kikilu luna ye nkangu ayingi. Utoma kululandanga, nkangu ayingi kikilu. Kadi, e ntonga onsono ko ikalanga ye ntangwa vo ya kwenda kuna nzo a Nzambi ovo ye ntangwa ya landa o malongi ma Nzambi. Kansi vana vena vo nkunga kaka una vo, muntu adionsono, kiakala kwani vo nsadi a Nzambi, kiakala vo ka nsadi a Nzambi ko. Kani nsadi a Nzambi muna nkati kwa nzo ani ke mikotanga ko e nkunga miamina, kansi vana keta kwenda lutidi, luta kwani keta luta ovo muna nkati kwa kalu kena, kalu dina dibokelele ovo taxi, mwamuna kena batudi o nkunga, o yani kevova ko vo, "Oh, mono kina vo i nsadi a Nzambi, i nlongi a Nzambi, e nkunga o lufwete o katula." O wa kaka kewa wau te vana kekulumukina. I dina vo, o yeno kina vo lu ngimbidi. Kwa yeno awonsono ngimbidi mia Kongo, mia wana Kongo, mia Kongo dia Ntotela. Kwa yeno ngita vovesa e mambu mama vo, luvange ngolo. Luvange ngolo, muna vwatumuna kikilu e ndinga eto ya Kikongo, muna nkunga mieno. Kadi e nkunga kikilu, kizeye ko keti, kani kutu mwana kete. Nze kwame mona vo mwana wakinu vana ntula a mama ani. Kansi vo batula kaka e nkunga, vo zola kezolanga, mwana kafwete kiambula ogieme ntula ngudi ani, katala za muna, oyantikidi o kina, vana ntoto kena kansi uta kina. I dina vo, luvanga kikilu e ngolo, luvangange nkunga mina mifwete kutulonga, mifwete kutuvana kikilu o malongi, kiakala vo malongi ma ndwenga, ovo malongi muna ma nzola, kansi e nkunga mina mifwete kalanga kaka miambote mpasi vo twavwatumuna e ndinga eto. ya Kikongo. I dina vo, tulweke kweto ku mfokolelo a moko kieto, kansi, vova nsuka, nkia mvovo fwete kutuvovesa, una wa nsuka, ntete twafokola e moko kieto vava nsi a nsanda. O mvovo ame a nsuka i wau owu, ntondele muna kumbokelesa diaka va fulu kiaki, mpasi twiza vovela kaka, mokena e ndinga eto a Kikongo, kana vo mama tavovela o mambu ma nkunga, kansi mawonso mena kaka muna nzila ya Kikongo, i dina vo. Ngwankazi Miguel Vasco ovovele vo tomene giangalala kikilu muna moko kieto, oyuvwidi vo, ve ikafwete sumbila e nkunga miaku. E nkunga miame ole mo lokola kiaki muna plataforma zina digital, muna plataforma zawonso zina, muna YouTube ina, muna Instagram mpe ngina e page ame André da Silva wa Bantu, muna YouTube mpe André da Silva wa Bantu, nkunga mi miole kaka ngina miau, Me encanta la vida, muna Espanhol yayimbidila wo, kansi nkunga utoma diata kilu kuna Angola, una mpe Yo Petu com Petu. Donc, muna YouTube mina mi, muna nkunga. Kansi yo wau, yakinu sala, mvu una ukwiza, bosi mvaikisa e nkunga mina miawonso. I dina vo muna landidila kaka, o ntuka vuma ku ngiangalele, ntondele diaka muna kumbokelesa ova nsanda, mpasi twiza mokena e ndinga eto. Da Silva, i mono ndwayo, ngina vava ngwankazi Litu da Silva, ntanga ko, yani ndwayo, utavova. Ndolo kweto, ngwankazi. Ingeta, ngiangalele, yovutula diaka matondo. Ii, owizi lwaka kikilu, yeto se tufokolanga, nge uta kwiza kota. E sabala dikwiza ngwankazi Litu, e sabala ditakwiza, tukala ye moko kieto ye mpangi ame Mama Sofia, i dina vo, ku Portugal nanga muna ola ya 15 lukala, kwa yeno wantu a Portugal, 15 kia sabala ditakwiza, lukota mpasi vo lwalanda e moko kieto mwamu ndinga eto ya Kikongo. Mvovo kwa nge mina, ngwankazi Tasio. Benda bika ikala. Oh, kia sabala itakwiza kikilu, oh, tukala kweto vo makala ima manta, ntoto a Ngola usala. Oh, ntuka vava vo ntondele diaka kwa ngeye, nsang'ame Maria Masamba, kwa papa Mpanzu, muna kumbokelesa diaka va fulu kiaki, mpasi twiza mokena e ndinga eto ya Kikongo, ina kilu ndinga ya mfunu mfunu. Mbote kwa yeno awonso luna oko koni ma luta kutulanda, mbote mpe diaka kuna kwa Manu Luvuvamo mpe diaka, una oko kuta kutukila e salu mpasi lwamona e mama mawonso mama luta mona. I dina vo, ntondele diaka kwayingi, vutwidi e funda dia matondo. E yitu yame awonso kuna Ngola mpe, ye nsi za mvimba mpe. Mbote zeno, lukalanga diaka ndonga diaka, mpasi lwiza vava, lwalandanga e moko yeto ya Kikongo, mpasi twavatumuna e ndinga eto ya Kikongo. Ayana mpe beta vava mpe, mpasi balongoka e ndinga ya Kikongo, ke bamoni nsoni ko, beza vava mpasi twamokena ovava nsi a nsanda. Ngwankazi Alemão da Gama, kiambote kiaku. Tutondele. I dina vo nsang'ame, ntondele diaka muna kumvana mvovo ova fulu kiaki, kina vo fulu kia mfunu mfunu muna ndinga eto ya Kikongo. Mfokwele kwame. Yeno, diambu dia nkandu va. Kuvana mbote kwa makanda maku ko e? Kwa wana. Mvene kale makanda mawonso mena kuna Ngola, ndi e nkumbu zingi zina kadi, vo ngiasilo vova e nkumbu zankaka, vo kivovele zankaka ko, si yabokelwa ko vo nge kadi kutangidi nkumbu ame. Iwa, Kalunga. Nete nkanu fila kena. Si yanata o nkanu. Wau mpe, e mama tukavovanga vo kwa yeno, wantu luna oko, a nkimbidi mia Nkongo, lulende moko kiaki, luvange ngolo, mpasi muna nkunga mieno lutulanga ata diambu dimosi kwandi kaka, ata sono dimosi kwandi kaka dia Kikongo, mpasi muna vatumuna e ndinga eto ya Kikongo. Tutondele o mano kiako Kadafi nanga uvangilanga okala, vena mpe nkaka mpe bevangilanga okala, i dina vo. Vo tuna ndonga, tuvangilanga o nanga, ya mana Sofia mpe kimbilanga mpe diaka muna Kikongo. Vo tuna ndonga tutulanga e mvovo mia Kikongo muna ndinga, muna nani, muna ndinga eto ya Kikongo muna nkunga mieto. Si diakala kikilu diambu dia mfunu mfunu kikilu. Ntondele kwame, e vutu luidi. Ingeta, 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 tulweke kweto kikilu oku mfokolelo a moko kieto. Ngwa nkazi Litu, yeno kina vo ku França okalanga, kina kia sabala kita kwiza mu nkia ola? 16. Ingeta, ingeta. 16, kina kia sabala kita kwiza, konso kia sabala, se twizanga ye moko kieto vava ntia nsanda, kia sabala kita kwiza, ye mama Sofia tukala, ovava kikilu makala manta me manta, ntoto a mpolo sala osala. Navo, lukala kikilu lwayingi, ndonga, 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 mpasi vo twavatumuna e salu kieto, e ndinga eto ya Kikongo. I dina vo tulweke kweto ku mfokolelo a moko kieto, mvutwidi funda dia matondo kwa tata Mpanzu ye mbuta Daniel bena koko ni mama Sini. Tondele, vovele, kavovele va ndonga, kansi vovele. Aha, mono ndo ayo kikilu. O tata Mpanzu kikilu waiza uvovesa, o baba kavovanga ko kansi o baba vove. I dina vo matondo kwa yeno awonsono mpe, lukele yeto kintwadi, lutulende, mwa mu moko kieto kia ndinga ya Kikongo. Konso kwa muntu unina ye nsatu mpe, keza kamokena yo mono, lusoneka email yeto ina vavana, balenda kuntudila e masono ma email, mpasi vo bamona, vanansanda@gmail.com, email yeto yau yaina. E masono meto mpe ma tutu-tutu, kia mokene na vo telefoni, yau yoyo mpe, utusonekena, utubokela mpasi vo twasoneka mpe alu, kia sabala kita kwiza, ne ngani mpe ozolele kwiza mokena, mu wau tumokenanga mpe, tuzeye lutisa mpe o masono ma telefoni ovavana, mpasi vo, o nzala mpe yabokela una yau, wavana mpe e ngindu zaku, wavana mpe malongi, una vava, mwelo waziuka una kwa ndonga yawonsono ya Kongo. Wana bevovanga ke Kikongo, kwau ke tuzolele Kifalansa ko, ke tuzolele Ngelezo ko, kwaku Kikongo yeto tunina kiau e nsatu. I dina vo, o Tata Nzambi kakala yeno, mvene mpe funda dia matondo kwa wan'ame, Jesse Jesuíno, ye mwana Mandumba, Nsimba Brigita, mbote zau, i dina vo, mvene mpe e mbote zawonsono, mvene mpe mbote kwa kanda diame diawonsono, dina kuna Ngola, kadi vo ngiantikidi e tanga una ovovelenge ngwa nkazi Ndwandele vo, otenge bankaka, bankaka kutenge ko, boso bake telefone, nki kumbokelele. Kansi, yeno awonsono, bana lunzaidi, mono i nleke kwame ngina muna kanda diame. I nleke ngina, i ngudi a nleke. Ina vo mbote zeno, kwa yeno awonsono. Tata Nzambi kalulunda, kakala yeno, vo kutuvana dia konswa, bosi tukwiza diaka e kia sabala kita kwiza, mpasi vo twiza mokena. I dina vo tufokwele kweto, yoyo, lutoma sala. Lutoma sala, yoyo. Yoyo. Aquele stress do Maia, manda ver.